Haimena ze tingchua mai zai haimena ze kelum, i a huingkuame ne namai keram keu zing 28 kum changna zeng 23 keringmai hechu gu Zeme News karchibe sam mang ka, i ne Zeme ku ne haimena hangge rang gai zai pau gai ra de lei. Anui ram dei India kedeime Sudan, Africa ge chuna ge herei tew ze kebuak ze, chigene penei pelak zai gunei gu langme dage rescue tew ze penui dage anui ram dei India kedei pungwang chang ra hangge, anui ram dei India kedei gu governmentme ne rang gaibe besai sui ze, zimai ge New Delhi Airport ge hang haichum ze riakserukme dage pungwang chang gai de lei ze sa lei. Zai chuna riak kechangbe anui ram dei India kedeime ne Sudan gene penui dage rescue tew ze pungwang chang gai nibe pelane tew ze haimengeu ze riakseruk ze kat chang de lei ze sa lei. Zai chige rescue tewbe ge anui ram dei India kedeime dage nga tedi ze nga gaibe Saudi Arabme ne nga gai de lei ze sa lei. Zai chirun mak che chige keleu zai chige herei tewbe kebuakbe pebe ziegene anui ram dei India kedeime run mak che chige country kecham kechamme du penui gu penui ram deime dage lupa ra hangge penui lai kai ze penui du rescue tew ze lamui lei ze sa lei. Zai chige kakeleube pebe ziegene anui ram dei India kedeime ramme dage hang haimengeu ze riakseruk che katme dage India pungwang chang gai de lei ze sa lei. Punjab State gu keraibe ting Chief Minister, CM tew ze bambepeu Prakash Singh Badal kacheubepeu ndamai tingnai mipui ge pa keringbe sau gai di de lei ze sa lei. Zai Punjab State gu keraibe ting Chief Minister, CM tew ze bambepeu Prakash Singh Badal kacheubepeu chaibe mai ge anui ram dei India kedei gu baudi pei Prime Minister PM Narendra Modi du chige wangchang gai lu ze nâlangbe kenui, kenui gai de lei ze sa lei. Zai chirun mak che anui ram dei India kedei gu baudi pei Prime Minister PM Narendra Modi run mak che anui ram dei India kedei ge misuangga ze pesuitewme ramme chige wang gai lu ze Prakash Singh Badal kacheubepeu pa keringbe sau gaibe ge penui ne du kenui gaibe sam, penui suisiabe sam misuangga ze sa gai de lei ze sa lei. Anui ram dei India kedei gu Transport Minister Nitin Gadkari ne anui ram dei India kedei Asia ge dilangbe tunnel teleu ra hangge pa ne elan tew gai de lei ze sa lei. Zai chize dilangbe Asia ge dilangbe tunnel teleu rabe ze anui ram dei India kedei menai China gu border Ladakh kacheube bam ge aize dilangbe ze tew gu lei ze sa lei. Zai chige tew ra hangge sa gaibe bechângge chunage chipau ta de du tewchu de lei ze kacheu lei. Anui ram dei India kedei ge coronavirus herarit ze ran kesang ze mak lei ze sa lei. Kagene coronavirus herarit lam ge anui publicme chî mak ge tew du lakbe ziegene ningnui haimena suge coronavirus herarit lam ge pau gai de ra de. Nzimai kunta 24 lungki gene anui ram dei India kedei ge coronavirus herarit kahechibe tuipa kakedaibe pelane tew ze haiseruk ze ngkai sekuime dage kahechibe tuipa kakedai de lei ze sa lei. Chi haiseruk ze ngkai sekui ge ze nzimai kunta 24 lungki gene hang 29 mane penui keringbe du sau gai di de lei ze sa lei. Chunage anui ram dei India kedei ge coronavirus herarit gu active case pelane tew ze chang riakseruk ze kat lamui lei ze sa lei. Chibe ziegene ran kesang ze bam mak leu su du coronavirus herarit tew ze anui chang dui tâne nggi ngam ra hanggene penui ne rang gai gaibe zai i ra rabe anui mit mi che tew chat ze bam lu ne i lei ze anui ram dei India kedei gu governmentme ne chî tau gai de lei. Anui ram dei India kedei gu border China benai anui ram dei India kedei kena kakge border ge Chiname ne peka peka ge gut ze tew keleu ze bambibe ziegene anui ram dei India kedei gu Defence Minister Rajnath Singh benai anui ram dei India kedei ge peka peka ge gut ra ge tewtewbe zai sia kakesangbe kedei China kedei gu Defence Minister kena kakge ntau kanduibe bam de lei ze sa lei. Zai chize ntau kanduibe ge anui ram dei India kedei gu Defence Minister Rajnath Singh ne sima zai border ge penui ne peka peka ge gut ra tewtewbe ze gut ta ra hangge penui dage chî tau gai zai penui dage sa tau gai de lei ze sa lei. Namai keram keu zing 28 kum changna zeng 23 keringmai hechu gu Zeme News karchibe sam mang kane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video like, subscribe, share zai comment tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuan di de lei.